گل چاروکاں، ما اے وہدا موجود آں ماشکیل نوکنڈی روڈ ءِ سرا کہ ماشکیل تا نوکنڈی 104 کلومیٹر روڈ ءِ منظوری 10 سال پیسر منظور بوتا، افتتاح اور ٹنڈر باقاعدہ بوتا، بلے 10 سال سرجم بوگ ءَ پد کہ استے اے روڈ تنے وہدے مکمل کنگ نہ بوتا اور شے روڈ ءِ نامکمل بوگ ءِ وجہ ءَ دے مہلوک شدید اڑ و جنجال ءِ آماچ آں، خاص کر اور آبادی ٹیما کہ آمونی ماشکیل بوگ بزاں کہ بند بیت اور ادا زمینی راستہ اچ ماشکیل ءَ گوں ملک ءِ ایدگہ ایریان نیست، سوائے ماشکیل تا نوکنڈی روڈ ءَ۔ بیا ادا مہلوک ءَ سوج کنن کہ آ چی مشکلات ءِ شکار آں۔ علاقہ ٹوٹل کاربار مچ اور ترقی مچ گمی روڈ ءَ ایں۔ شمی روڈ ءِ وجہ ہمارے تو بینک نیست، شمی روڈ ءِ وجہ مقصد ہمیں کاربار چٹ ڈاؤن ایں، زیرو پوائنٹ نیست، شمی روڈ ءِ وجہ۔ اور برائے مہربانی اور ہر تک یعنی ہرچی کہ کوشش بہ ہمیں کار جلدی بہ، سی پیک روڈ ءَ تی سے پاس بوتا، چی باید کماخت مکمل بوتا مہ دو سال اندر اندر آ۔ اور وجہ چین کہ تنکی پاس نہ۔ کہ حکومت تا اور شاہ این ایچ اے گزارش ایں کہ شدا فوری طور مکمل کم اور ہمیں تمام تر ماشکیلی یعنی گزر بسر بہ مئے روڈ ءِ سرا انت، نہ مئے علاقہ ءِ تہ ٹرک یات کن، نہ کوچ یات کن، نہ مسافر آسانی سرا شت کنن۔ کی حکومت تا اور شاہ صوبائی حکومت تا اور شاہ محکمہ این ایچ اے ءَ گزارش کنن کہ مئے روڈ نوکنڈی ٹو ماشکیل روڈ اشرا تقریباً نون 10 سال بیگ ءَ انت اور یہ نامکمل انت اور یہ مکمل نہ بیت۔ اما ادا ماشکیلی مردم شمے روڈ ءِ نہ بیگ ءِ وجہ بازیں اڑ و جنجالانی تہا کپتگ انت۔ لہذا ما شہ گورنمنٹ وقت ءَ، شہ وزیر اعلیٰ صاحب ءَ اور شہ وتی وفاقی حکومت ءَ اور شہ محکمہ این ایچ اے ءَ ہم گزارش کنن کہ جلد از جلد یہ روڈ ءَ مکمل کنن۔ ماشکیل سی پیک روڈ ءَ را تقریباً 10 سال بیگ ءَ انت کہ اشی کار چلگ ءَ انت، لیکن تنے ٹیم ءَ انگا مکمل نہ بیگ ءَ انت۔ لہذا ما شہ گورنمنٹ آف بلوچستان، وفاقی حکومت اور شہ این ایچ اے ءَ درخواست کنن کہ آ جلد از جلد اشی کارا مکمل کنن تاکہ عوام را ہما بنیادی سہولت میسر بیت۔ شما مخلوق ءِ گپاں اشکتاں، آوان شہ صوبہ حکومت و وفاقی حکومت و این ایچ اے حکام ءَ مطالبہ کرتا کہ ماشکیل تا نوکنڈی 104 کلومیٹر روڈ ءِ کہ استیں کارا جلدی مکمل کنے تاکہ دے علاقہ کہ استیں مخلوق ءِ مشکلات کہ استیں دور بنتے۔ کیمرہ ٹیم ءِ ہواری ءَ نصیر کبرانی، وش نیوز، ماشکیل۔